Tun tprcham sa rang Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 29. Pabuli Philistine mii rek ki David ndop leina. Tunva Aphek mun thu Philistine mii rek mkheng thu kurkuk da ungu Jezreel thungki ditlang pulna thu Israel nau rek kurkuk da. Malam 2. Ungta Philistine thungki krung rek pernga rek ka ral mii arya le punpi chet lamda ungu krung Akis va David ral mii rek tu dil nau da chet da. Malam 3. Philistine ral mii pau kuptum avangi dei da theda, hava Hebrew mii rek ka hava thu tak klo kleng lamda. Ungbe krung Akis ti theda, hava David ta krung Saul ral mii rek pau kuptum, pdainu nei kin kleng da phak so tik am sda. Malam 4. Pdainu Philistine ral mii rek pau kuptum avangi krung Akis hin plung ptit psuk da theda, ava milaia apen lep ti ma am nam mun tha isun sdat so. Nen tu ral kudu chet roni me. Nen ni ral na duk me ala ni kin le da don le nen mi kudu dat bit ruk kro. Nen mi du taklan rang changa krung hin pop teng don le mi tu duk in be. Mamangi hava David ta halangi hanta theda ndo kardam suk in pe me moi. Saul va mi pun pun e yau da, David va mi pun som som e yau da. Malam 6. Audilli krung Akis ti David on dem hin theda, kring Mukpu angi nei akam saka, nei ktum va ral kudu kset sap, kudu ngai sa, tunik pha thu nangi kermak nong adutlot khadat breu dei smang, Josua krung rek va ro lam me. Aulei tunva dil ikin le sdat Philistine krung rek hin aplung kput loma, plung kdai isun sdat. Ungu David ti theda, dainu nei va talu kermak kat kdotlot kamda, asra on nei khen dat ki tunik pha thu talu kermak nong klot da, dil kin le ni mang nei krung kting mii rek ka nei ral kuduk chi nei de. Ungta krung Akis ti David hin theda, asu nanga nei ki hin thangva mral ktak rin ku van tamsi lulungi kam te Josua mii rek va ro me, nangi ral kudu ase ranga va plei ina. Ava leiji jingsun permangi ikar del ra ami tri asra ol mii rek tu kil tri ra kuvari isun sdat in. Ava leiji jingsun permangi David ti mii tri rek tu mam nan Philistine pam tha sun lamda, pdainu Philistine mii rek ka Jezreel thu ral mii rek kurtul na mun tha hang lamda. Palim avang tuni ki Mkhatnah Samuel maa 29 ka prcham ina trua, va Kchiir Laaika prcham karya sakim khen pan pong isu trani pi chan sa Jisu.